La lactancia materna exclusiva durante los primeros 6 meses le aporta todos los nutrientes que necesita el bebé y lo protege de enfermedades como la desnutrición, la diarrea y las enfermedades respiratorias. No necesita agua, ni fórmulas, ni alimentos, solo leche materna. Amamantar es cuidar su crecimiento y su salud desde el inicio. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü achujeeraakat namüin wane'ewai nakua na jieyuukana, aja'ttüsü saa'u 6 kashi. Süchikijee türa, niküinjatü süpüshua tü kasa e'ijaakat wane jo'uu. Tü ja'akakat süpüshua'ale, tü nüchirakat wane jintüi, jia anainjachika atüma nia suulia ayuulii, otta juulia mayeinjain, suulia ni'iijain, otta suulia joojuuin nia süpüla kasa süpüshua. Je'ijaasü eeinjatüin wüin wuleinjatüin jia süpüshua'ale otta anainjatüin niküin otta shiküin tü niikat süpüla kalu'uinjatüin tü süchirakat nümüin. Tü achujeeraakat, anasü, müle'ushi nia otta maliapalasat tü nüchirakat nümüin chi jo'uukai. Jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya sütüma tü anajünnuuka asa'u waya anaa.